All right, mga kasimanwa, live kita iya makaron sa aton kara nga may bahin it Kalibo Municipal Police Station, kun siin ngani may aton kara nga nabuoe nga information nga raya kara nga mga menor de edad rong ginbakoe kaina eamang it aga-aga ngara, mga kasimanwa, ag sa makaron ngani iya sanda sa kustodiya it aton kara nga Kalibo Municipal Police Station. Aton kara nga pakipag-anguton do sambato sa kaibahan nanda, no, mga kasimanwa, ag istoryahon nana kung alin do anang pagkasayod, no, sa natabo ngara kaina it aga-aga. Pero para sa safety man, kay minor pa, hay indi anay naton ipakita sa kamera ro ana kara nga itsura it daya kara nga aton nga gina-interview. Sige, To, alin gid ro natabo kaina it aga-aga? Gin-eagas kuno sanda it lima ka tawo nga sa motor nga daywang bilog. Tapos hay sinunggaban kuno sanda, pagkasunggab kuno nanda, binuno kuno sanda. Wa sanda kasayod kung bote o siyaw. Tapos pagbakoe kuno kanda, binayo kuno man sa ueo. Tapos nagdinaeagan kuno sanda paagto it Bliss. Oo. Hasta nakaabot sanda sa Bliss, hay kita namon sanda nga igto gahingae-hingae eon sa kahapo ay ginlinagas kuno sanda. Dahil ginlinagas kuno sanda it nakamotor ngato. Ag gingsinundan kuno sanda hasta igto sa ano, pagkabakoe kuno kanda hay ano, kita kuno sanda pag-eagas, ag nagliniko-liko kuno sanda rikaron ag wa sanda. Ginbakoe sanda. Oo. Pero una-una karon, To, siin sanda halin? Iya sa Bliss man. Naghatod kuno, may hinatod sandang ano, binang nga bayi. Oo, alin nanda ro bayi ngaron nga ginhatod nanda? Kampod. Igkampod. Bali, siin sanda halin karon? Sa Bliss. Oo, naghalin sanda idto sa Bliss? Ano, iya sa pagsadsad, nag-inom-inom ag umuli rayon. Oo. Pagkaagi kuno nanda din nga Andagao, dikaron sa may bandang Ilang-Ilang sa may simbahan. May umagi kuno nga mga eaki nga limang bilog sa daywa ka motor. Pagka-ano karon hay gin-eagas kuno sanda ag binanggaan. Pagkabangga, tumumba kuno sanda. Siin gid sanda banda ginbangga? Dikaron kuno banda sa may guwaan it, sa may simbahan sa unahan. Di ba nakamotor sanda? Siin parte it motor sanda nasunggaban, sa prente o sa likod? Sa likod. Binanggaan kuno sanda sa likod. Nakita nanda ro itsura it atong bumangga? Wa kuno, nakatabon abi kuno itsura. Nakatabon it itsura. Pero may ininom do daya ngara nga inyong kaibahan ngara? Sakto man lang din nga mga ano man lang, dahil sangka gin man lang mga ano, wa kuno. Pilang dag-on ra? Na-mention ninyo kaina, medyo menor de edad pa ta sanda ra. 17, gapa-18 rayang January 28. Okay. So, maga-celebrate eang gali ra it birthday. So, may ana nga mga lastro nga gasgas ngato, no, kaina ginpakita man ngani mismo nana. Pero kamo, kaibahan nana ikaw kaina? Igto ta kami sa baeay gid, nagtueog ta kami, hay dumaeagan abi ro sang bilog nga nagpangayo tabang. Pagpangayo nana hay gintambangan kuno sanda ag datong hinawas kuno mat bote o siyaw ngato. Pagkatumba kuno nanda, dumaeagan lang kuno sanda paagto iya. Oo. Hay dahil kato, nagguwa rayon kami, nag-report lang kami sa maeapit nga pulis. So, do motor, siin do motor ngato? Igto kuno, inaywanan kuno nanda. Inaywanan idto sa lugar. Oo, dumaeagan kuno sanda pa-Bliss. After nga hasunggaban sanda ngato hay alin do anda nga gin-obra? Di ba hasunggaban sanda, so ginpabinit do motor? Wa, pagpatindog kuno nanda, nagdaeagan eon kuno sanda, gin-eagas kuno sanda. Pag-eagas kanda, alin do natabo kato? Nagdaeagan paagto it Bliss. Dahil ginlinagas kuno sanda it duyong nakamotor nga limang bilog. Pero siin ta ro time nga ano sanda, ginbakoe? Igto gid mismo sa... Kat pag-after gid ron, kat ginsunggab sanda? Pagpauli nanda, pagsunggab mismo, ging-eagas gid abi kuno sanda, ging-eagas gid. Oo, tapos? Pag-agi kuno nanda, may sumunod. Oo. Pagkasunod kuno kanda, nakatabon kuno mga itsura. Oo. Pagkatabon hay sinunggaban sanda ag ruyon nga binakoe. Pagkabayo it andang baba, ginhawas kuno, binuno kuno mat siyaw. Hay alin do lastro it imo nga kaibahan ngara? Sa dughan, may nina nga ano, gisi, ag ruyon nga sa mga paa. Pero kaina abi, no, tag ato nga ginpakita nana ro anang nina, hay medyo bukon ta imaw it agi it raya kara nga pagbuno. Pero suno mata kana, no, ano mata imaw, ginbuno. Duyon mata ro sugid nanda kinyo, no, sa natabo kaina. So, after kato hay gin-report niyo rayon iya sa police station para siyempre mabuligan kamo or kung alin. Pero ikaw hay wa ka mata idto kaina, no, sa area mismo? Wa. Kat matabo ro insidente, bali ginsugiran man lang ta kamo. Oo, pero idto sa baeay nga gin-imnan hay kaibahan ta kamo. Duyon. Okay, sige. Siin ngani natabo ro insidente? Andagao. Andagao gid mismo. Pero taga-siin do dayang involved ngara? Sa Bliss. Taga-Bliss sanda. Pero bago natabo ro insidente, sa Bliss mata sanda halin, tapos hinatod nanda ro anang kaibahan sa... Pag-uli eon kuno nanda hay may sumunod kuno kandang daywa ka motor. Okay. Tapos binangga kuno sanda ag ginbuno kuno. Pagkatumba it motor, ginpatindog kuno nanda ag dumaeagan. O, sige, sige. Sige, bali, alin alyas or basi may imo nga pwedeng tawgon kimo? Indi eon. Wa. Okay, okay, sige. Mga kasimanwa, hato ro sambato nga na-interview naton, no, nga kaibahan it daya kara nga daywa nga menor de edad nga involved sa raya kara nga insidente kaina it aga-aga, mga kasimanwa, kun siin ngani sakay sanda ra it anda nga motorsiklo, no? Ag halin sanda ra sa Bliss Site, ag raya kara nga naghatod sanda it anda kara nga kaibahan nga babayi or igkampod ngani kuno nanda to, no, sa may bahin it Andagao. So, tag paulion sanda, hay ruyon ta ngani kuno pag-abot, wa man ngani sanda pakahalin sa ruyon nga sambitan nga barangay, hay raya karon nga may nagsunggab sa anda kara nga likuran it portion it anda kara nga motorsiklo, ag raya kara nga pagkasunggab, hay raya kara nga ginbakoe dayon, no, daywa kara ka menor de edad, bali gapa-18 years old pa ta sanda ra, mga kasimanwa. So, makaron, padayon gihapon do imbestigasyon it aton kara nga kapulisan, kay kat gin-interview man abi ra sanda, mga kasimanwa, iya kara sa aton nga kapulisan, hay indi man maintindihan do anda kara nga mga statement ku raya kara nga mga involved sa raya kara nga insidente. So, aton lang kara, mga kasimanwa, nga abangan ro dugang kara nga detalye sa raya kara nga naguntad nga insidente it pagbakoe sa raya kara nga daywa nga menor de edad sa may bahin it Barangay Andagao sa banwa kara it Kalibo. So, mga kasimanwa, raya anay ro aton kara nga ihatod nga inisyal nga balitaan maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility. Ako si kasimanwa nga Jeneline Ganat, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.